پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل نے ایم بی بی ایس، بی ڈی ایس کے داخلہ ٹیسٹوں کی فیس میں 33 فیصد اضافہ کر دیا۔ داخلہ ٹیسٹ فیس 6000 سے بڑھا کر 8000 کر دی۔ ایم ڈی کیٹ ٹیسٹ کے امیدواروں نے مطالبات کے حق میں اور پی ایم ڈی سی کی جانب سے انٹری ٹیسٹ فیس میں اضافے کے خلاف خضدار پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا اور ہنگامی پریس کانفرنس کی۔ طلباء نے بینرز اور پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے اور مطالبات کے حق میں نعرے بازی کر رہے تھے۔ مظاہرین میں طلباء کے ساتھ طالبات نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی، جبکہ انہوں نے کہا کہ ٹیسٹ میں حصہ لینے والے طلباء و طالبات کا تعلق مڈل کلاس گھرانوں سے اور یہ بھاری فیس ادا نہیں کر سکتے۔ کہ اس احتجاج کا مقصد حالیہ جو فیسوں میں پی ایم ڈی سی کی جانب سے اضافہ کیا گیا ہے۔ بلوچستان کے اسٹوڈنٹس اتنے زیادہ پسماندہ ہیں، وہ اتنی فیس افورڈ نہیں کر سکتے۔ ان کو پتہ ہے بلوچستان ایک پسماندہ صوبہ ہے، یہاں پہ اتنے زیادہ مسائلز ہیں اور فیس میں روز بروز اضافہ کیا جا رہا ہے۔ اور یہ ان تمام اسٹوڈنٹس کے ساتھ ایک سوچی اور سمجھی سازش کے تحت ہو رہا ہے۔ ہندن کہ نمے کل سما ءِ کہ بلوچستان اسہ غریبو شار اسے ہراٹی کہ ارے مالی حالت انتہائی نزور ءِ۔ اور دا پی ایم ڈی سی نا کنڈ آن کہ ارے بلوچ ہرا اسٹوڈنٹ آک اریر سال تیان تیاری کیرہ تینا خواننگ کن اور تینا مستقبل ءِ جوڑ کننگ کن، ولے ہرا وخت آ کہ ارے ننا داخلہ فیس نا مریک وخت، او وخت آ کہ ارے پی ایم ڈی سی یا کوئی بھی طرف سے آن، ادارہ سے آن کہ ارے ننا فیس ءِ زیادہ کننگ ءِ، ہرانا وجہ آن کہ ارے بھاز آ اسٹوڈنٹ آک ہندا اریر مایوسی نا عالم ٹی کہ ارے او اراٹی تولنگ خواہرہ۔ نے نم تعلیم نا حوالہ اٹ بھاز پسماندہ ءِ۔ اینو ہندن کہ نم خننگ ٹی ارے کہ اخس حد اسکان ننا بلوچستان دے پہ دے آن تعلیمی معیار تہ گرائینگ ٹی ءِ اور اونا زی آ ظلم دا مننگ ٹی ءِ کہ فیس ٹی اسٹ تو مہنگائی نا بے تحاشا اضافہ مننگ ءِ اور اونا زی آ کہ ارے فیس آتا اضافہ نا ہندا مریک کہ ننا اسٹوڈنٹ آک تعلیم آن مر مرسا کیرہ۔ ننا اخسو کہ پسماندہ طبقہ سے او تینا محنت اپنی مدد آپ کے تحت تینا چنا تے خوانفک۔ کس مزدور اسے، کس دیہاڑی دار ملازم اسے، او ہندا خواہک کہ کنا چنا آسودہ مرے، انتئے کہ اینو ننا ہندادے کہ اگر نی مزدور اسے نا چنا پیدا مسنسو نا گناہ اف، مگر مزدور بن کے کہیسہ تو نا گناہ ءِ۔ مگر اسک دادے نن کشاسن ہرا پی ایم ڈی سی نا کہ ارے فیس ٹی بے تحاشا اضافہ مسس ہمونا خلاف، انتئے کہ تقریباً ہرا موسٹلی خرچ آک مریرہ پی ایم ڈی سی نا ہرا اسہ اسٹوڈنٹ اسے نا زی آ، او تقریباً زیادہ سے زیادہ میکسیمم 1000 روپئی یا 1500 روپئی مریرہ۔ او داٹی ڈبل سے ٹرپل بے تحاشا اضافہ کرینے تین کہ 8000 روپے خلکونے۔ دا اسہ سمجھو تعلیم نا نظام اسہ کمائی اس جوڑانے۔ اودے اصل ٹی تعلیم نا زی آ کم انت کروئی ءِ، او ٹوکانے زیادہ پیسہ خلکونے ای آ تہ، اور الٹا ہرا گڑاتے خرچ کروئی ءِ تعلیم نا زی آ کہ اسہ نسل اس، اسہ پوسکنو ہرا نوجوان نسل ءِ ننا، او بریر مونی، او تینا معاشرہ ءِ جوڑر، او دا معاشرہ الٹا تباہ کننگ نا سوچان۔ انہوں نے کہا کہ فیس 6000 سے بڑھا کر 8000 کر دی گئی ہے، جو کہ طلباء کے ساتھ ظلم کے مترادف ہے، جس کے خلاف ہر فورم پر آواز بلند کریں گے۔ رپورٹ مرتضیٰ بلوچ، وش نیوز، خضدار۔